सदमने 99 वर्ष दु टाइम छ मने। यदि छिके फिलोसफी चाहिँ मदयेकं मज्यू, मुख्य कुरा। छि चाहिँ, छिपिं नं आः बज्राचार्य मखुला? बज्राचार्य धकाः धायेबलय् थुलि चाहिँ बयान दु कि आः उ जितः नाम संगीत याये माल। थुलि चाहिँ कम से कम 8 घण्टा न्ववाना जुइ बज्राचार्य। बज्राचार्य हक, बज्राचार्य क्वेश्चन, बज्राचार्य चाहिँ कन्ट्रिब्युसन, बज्राचार्य चाहिँ यहाँ त उता मध्ये नमुना बियू चर्या। चर्याया दर्शन, व फिलोसफी हला। झीसं मस्यू, सुनीति कुमार च्याटर्जी धकाः साप हे तःधंम्ह विद्वान हो, अन्तर्राष्ट्रिय चाहिँ नाम हो। वं थज्याःगु तक तयार कि थ्व बज्राचार्य चाहिँ यानाः इमिसं व चर्या हाःगु मे बंगाली भाषा शब्द नं लगय् जूगु अज्याःगु चर्या नं लुइकाः व लुइकाबलय् व चर्याया साहित्यं जिमिगु भाय्यात आः गुलि पुलांगु खः, वयात द्वःछि वर्ष अझ अप्वः पुलां यानाबिल। अकिं थ्व बज्राचार्यतय्सं व कल्चर का, जिमिगु अझ जिमिगु भाषायात थकयाबिल। थ्व बज्राचार्ययात क्रेडिट गुलि नं, थनया कल्चर, फिलोसफी, कल्चर त फुक्क बज्राचार्यतय्गु। बज्राचार्यको यानो ने बेला। आः स्यू मस्यू ला बज्राचार्यतय्गु क्वेश्चन। हरेक हरेक किसिम मेमेगु। ए जुन चाहिँ जीवनय् चाहिँ फिलोसफी मदयेकं मज्यू। फिलोसफी मदयेकं मज्यू चाहिँ, आः जिं जीवनय् छु बिचाः याना धाःसा नि ह्यामना सावा। छिकपिसं सिल मस्यू, थ्व ख्वपय् दत्तात्रेय धकाः देगः छगः दु। साप हे तःगःगु देगः, यक्ष मल्लया पालय् यानातःगु दत्तात्रेय। उ दत्तात्रेय धकाः धाःम्ह झीथें ज्याःम्ह हे मनू। व दत्तात्रेय वया गुरु शास्त्र ब्वनाः, वेद ब्वनातःम्ह नं मखु। भगवान बुद्धया चाहिँ ग्रन्थ ब्वनातःम्ह नं मखु, छुं ब्वना बिना तःम्ह मखु। वया गुरु फुक्क चाहिँ 24म्ह गुरु दु। 24म्ह गुरु मध्ये खिचा नं वया गुरु दु। दत्तात्रेय। दत्तात्रेय। व हा कस्ति याथन यानाबी दु नि। व नं वया गुरु का। लप्चा नं गुरु का। फुक्क अज्याः अज्याःपिं हे गुरु का। ए जुन चाहिँ आः जिगु थःगु होला पट्या जिं मजि मजि जिं गुरु सम्झे कयागु दु। मैतुल झंगः, मैतुल झंगः धकाः दु नि, मैतुल झंगः। खँय् भासं जुरेली धाइ। अंग्रेजी, के रहेछ अंग्रेजी, नाइटिंगेल धाइ होला। जि गामय् ज्या याः वना। अनि निवाई मचा निवाई मचा ज्या याये माल गामय्। गामय् ला च्वने फुगु मखु। नकतिनि ब्याहा यानाः वने माल, कलाः लुमना वइ, मां बौ मस्त नं हरेक लुमना वइ। व गामय् ला च्वनां च्वने फुगु मखु, गय् गय् नं, उकें गय् नं। ज्या त्वःताः नं वये ज्यूगु मखु। ज्या त्वःताः वल धाःसा हे गोरी धर्म जी कुमारी चोक लगय् जुइ। ज्या त्वःताः वःम्ह ला कुमारी चोक जुइ नि। अय् नं अन हे च्वना च्वने माःगु जुल। व अब क्या अले न्ह्याथाय् वंसां म्ये हाला च्वनी कहते। बर्मूत, मगःत, गुरुङत न्ह्याथाय् वंसां न्ह्याग्गु गामय् वंसां म्ये हालाः जुइ। व म्ये हाःबलय् अब म्ये नं गुलि जक न्यनीगु। कान्छा कान्छी अज्याःगु म्ये गुलि माया पिर पिर जक। छथाय् मेगु हाल, अले चाहिँ के खायो के लायो होला वनको जुरेली चरी। व वन वनय् झंगः जुरेली धकाः धाःगु मैतुल झंगः सुन्दर जी। कन्हय् छु याइ हो गतिया हो बिचाः मयाः। थ्व म्ये हालाः प्याखं दु। खँय् सं नि त साप हे बांलाः म्ये हाला बा। अंग्रेजी कविता तःधंपिं कवितय्सं झंगःयात कयाः उलि बांलाःगु खनेमाल। के खायो रेली माई, के लायो होला, मेरो माया रेली माई, वनको जुरेली चरीले। धकाः चाहिँ वया थन चाहिँ घंगला दु, थन चाहिँ प्याखं छ्या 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 धकाः थ्व मे हालाः या खस्या नि व मे नि या थ्व त हो। वया मे अले जिं छगू फिलोसफी दयाः कि सन्तोष चाहिँ याःगु, तर चिन्तन याःगु ठिक जू, मनन याःगु नं ठिक जू। तर चिन्ता काःगु मखु। कन्हय् छु जुइ, गय् जुइ धकाः, गय् मजुइ। ज्या याःगु ला जुल ला मजुल ला चिन्ता चाहिँ मकाःगु। के चिन्ता रहित जुइमाः रे गाडी जिउ थौ। सन्तोष जुइमाः, चिन्ता रहित जुइमाः। चिन्तन मनन यानाः जिसु गुण वइमा छु यायेमाल। कन्हय् छु जुइगु, आः सी धुंकाः गन वनी, थ्व विचार याये ज्यू, चिन्तन मनन याये ज्यू। थ्व विचार यायेगु, थ्व फिलोसफी सयेकेमाः। अय्‌जुयाः बुढेसकाल धकाः धयागु थ्व ईश्वरीय वरदान। ईश्वरं चाहिँ वरदान बियातःगु। गजब वरदान। खँ मरेक, मसीक, मचायेक। बुरा जुल धाल धाःसा हरे राम धाःसां जिल, बुद्धं शरणं गच्छामि धाःसां जिल, न्ह्यागु याःसां जिल, थःके छु विचार होला, थःथःम्हं विचार यानाः आनन्दं चाहिँ सुखपूर्वक च्वनाच्वने। नयेगु धन्दा नं म्वाः, पुनेगु धन्दा नं म्वाः, छबा छकू छु खः दु, उलि सन्तोष जुयेगु, काय्‌पिं म्ह्याय्‌पिं दःसा काय्‌पिं म्ह्याय्‌पिंपाखें नं सन्तोष जुयाच्वनेगु। थ्व मगाः, जितः थ्व हिं बौ, थथे या, अथे या धकाः नं मधायेगु। थ्व ईश्वरीय वरदान। बुढेसकाल ईश्वरीय वरदान। हक हिं, अधिकार हिं, जिमित थथे माल, अथे माल धकाः गुगु थ्व वृद्धाश्रमय् च्वनीपिं, वृद्धाश्रम माल, अथवा चाहिँ गुगु थःथः हक माल, थन थाय् वंसा थथे थुलि माल, थुलि बियातःगुलिं नयेत मगाः, थुलि हिं, थ्व धायेगु चाहिँ गुगु जुयाः वइ, सरकारपाखें यानावनी चिज मेगु चिज। तर थुकी असन्तोष जुयाः झीसं याये माः मरु। बुढेसकाल धकाः छगू तःधंगु ईश्वरीय वरदान का। छाय्? दुःख सी फक्व दुःख सी धुंकल, सय्‌के फक्व सय्‌के धुंकल, याये ज्यूक्व याये धुंकल, बितिबार याये फक्व पार जुइ धुंकल। आः आराम कयाः हरे राम हालेगु ला, भजन हालेगु ला, अथवा चाहिँ बुद्धं शरणं गच्छामि धायेगु ला, न्ह्यागु या छगू दर्शन कयाः आनन्दं च्वनां ला ज्यू। अय्‌जूगुलिं आः ला छिकपिन्त छुं म्वाः फिलोसफी थीगु। जब उमेर थाहां वनीबलय् अले चाहिँ फिलोसफी मदय्‌कं मगाः। ओहो, म्वानां जक च्वनां नं मजिल वा। छुं छकः छकः बिचाः याये माल। का ला, थथे बिचाः याये माल। अय् धकाः थन जिमिसं सोमबार सोमबारपतिं छगू थन नामसंगीति पाठ यानातयागु। व छु बुद्धिस्ट, झी परम्परावादी बुद्धिस्टया महायानया छगू ग्रन्थ। संस्कृत भाषां जक कण्ठ यानातयागु। तर लगभग फुक्क फुक्क फिलोसफी का उकी। उकी थुलि विश्वास यानातयागु कि छुं ल्वय् लाके माःसां, छुं सां जुल धाःसां, व कंकेगु, धायेकेगु, यायेगु, थुकिसिमं। अले थ्व प्रज्ञापारमिता धकाः छगू मेगु ग्रन्थ। जिमिसं पाठ याकाः चाहिँ यानातयागु। व चाहिँ शून्यवादी का। शून्यवादी धकाः छुं वस्तुया नं थःगु अस्तित्व दइ मरु धाःगु। द्यः मरु धकाः हालाच्वनां म्वाः, द्यः दु धकाः धायेनं म्वाः, खँ जक सीकेगु। छुं वस्तुया नं मरु। गथे कि थ्व झ्याः, थ्व छुकिं दय्‌कातःगु, थ्व ग्लास थ्व। ग्लास मखु थ्व, छु ला? व प्लास्टिकयागु का। व प्लास्टिक छुकिं दय्‌कल? मामां मामां वनीबलय् ला खने दइबलय् ला, विज्ञान रुपे परि मले। अणु परमाणु तकं रुपे परि मले। धायेमाल थ्व चाहिँ गुगु महायानी बुद्धिस्टया दकसिबय् लिपा वज्रयानय् वये धुंकाः इमिसं डेभलप याःगु थ्व। वेदान्तय् नं वहे चिजय् वइ। लास्टय् वनी कि सजावय् वइ। द्यःत मानय् यानाः साँचो मखु। लिपा तक्क वइपिं। थ्व द्यःत मानय् यायेगु फुक्क चर्या जक याकातःगु। भावना यायेत, अन थ्यंकेत, व सीकेत, व परमार्थ सत्य धकाः चिज सीकेत जक लँ लुइका तयातःगु का। फुक्क त्वपुक त्वपुक उकें चर्या याः थ्व थ्व वनाः धाःसा बुढेसकाल धकाः अबलय् ला जिमि ला जुइ मखु ला, जागिर दुम्ह जागिरय् वनेमाल, पसः दुम्ह पसलय् च्वनेमाल, व्यापार यायेमाःम्ह व्यापार यायेमाल, उद्योग यायेमाःम्ह उद्योग यायेमाल, थ्व चिन्तन याये मरु। अझ पति छुं यायेमाःगु नं मखु, दःसा दत, मरुसा मरु, गुलि दु उलि सन्तोष जुयाः च्वनेमाल धाःसा ईश्वरीय वरदान धकाः धयागु। फुक्कसिबें बांलाः भिंगु हे खः बुढेसकाल। अले उकी मध्ये ला जिं धाये, 77 वर्ष, 7 महिना, 7 दिन, 7 घडी, 7 पला धकाः नेवाःतय् जक दु, मेगु सुयां मदु। व गथे कि फलाना टाइमय्, पुन्हिबलय्, फलानाबलय् चन्द्रयात चन्द्रग्रहण लगय् छपां ज्वनी, बापां ज्वनी, चकंछि ज्वनी, छपांचा जक ज्वनी, ज्वने मज्यूसे अन पास जुया वनी धकाः धायेबलय् क्यालकुलेसन हिसाब पिकाये फुनि। उ ज्योतिषतय्‌सं अले थ्व 77 वर्ष, 7 महिना, 7 दिन, 7 घडी, 7 पलायात थ्व थज्याःगु छगू जीवनया चाहिँ छगू तःधंगु, व छु धाये, पक्का। उकिं बचय् जुइ फत धाःसा कालजयी जुइ। कालयात त्याके फुम्ह पदवी जयी जुइ धाःसा सुयात? इमिसं क्यालकुलेसन यानाः। अय्‌जूगुलिं उ यायेगु निंतिं जंको यायेगु परम्परा वयाच्वंगु। थज्याःगु परम्परा याये दुपिं नेवाःत। आः इमित छु मानि? अन व जंको नं चाहिँ गुगु थःम्हं धिबा दयाः यःयःथे याये ज्यू मखु। काय्‌पिं म्ह्याय्‌पिंसं, काय् नं मरु, म्ह्याय् नं मरु, थःथितिपिंसं सुनां का जंको याना बीमाः। अझ परपर समाजय् च्वनाच्वंपिं मनूतय्‌सं आः झीसं मेगु छु धाये, उलि पच्छु जुल। अझ तसकं बांलाः। अझ उकिं नं छगू फिलोसफी खः। विश्वास। अझ आः वय्‌कःयात धायेमाःगु, फुक्कसिनं जुयाच्वंगु।